ในนิมิตคำฝันพ่อว่าได้เปิดประตูห้องพระนั่น ค่อยๆ ออกมา มาแนมเบิ่งเพิ่นนั่งฮ้อง น้ำตานี่ไหลเปียกหมดนำ แต่ว่าแม่นปู่นี่เลย ครับ บ่ได้มองผิดแปลกเลย ไปนั่งบัดนี้ ยายพ่อเองก็ไปนำ ไปบัดนี้ลาวฮ้ายเด้บัด มึงไปยืนหยังอยู่หั้น มึงลองไปถามพวกลูกหลานแถวนี้เบิ่ง มันสิเล่นหลายส่ำใด เลขงวดนี้ มันสิหารเล่นตัวละหนักปานใด สวัสดีครับบ่าวศักดิ์ สวัสดีครับผม ครับผม วันนี้นะครับ ทราบข่าวว่าพ่อแมวฝันเลยใช่ไหม โทรไปบอกว่าพ่อแมวฝันดีแล้ว พ่อแมวนี่คือแกฝันต่องวดแล้ว ต่องวดแล้ว ใช่ครับผม คือเอฟซี ถ้าใครได้ติดตามก็จะติดตามตลอดว่าฝันต่องวดพ่อแมวจะเข้านะ มาเข้า จะเข้า ฝัน ต่องวด สามสี่งวดซ้อนแล้วนะครับ นะครับผม แต่นะครับผม งวดนี้ก็ฝันไปแล้วนะครับผม สามตัว บอกสามตัวเลย บอกสามตัวเลย ต่องวดเลย ปู่ไปเข้าฝันแล้วเรียบร้อย ปู่ไป เข้าฝันเรียบร้อย แล้ว ใช่ครับผม ครับ นี่เด้อเอฟซีนะครับ บ่าวศักดิ์คักเอารถ อย่าลืมติดตามนะครับ ให้กำลังใจนะครับ เป็นผู้ สวัสดีเอฟซีทุกท่านด้วยครับเด้อ ติดตามศาลปู่ขาว ดูแลศาลปู่ขาวตรงนี้อย่างดีที่สุดแล้วครับ ครับผม มีอะไรก็โดยตรงกับบ่าวศักดิ์คักเอารถเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับ ครับผม เราไปตามพ่อแมวด้วยกันนะครับผม วันนี้เอฟซีครับ มีแนวทางเด็ดๆ แน่นอน เด็ดแน่นอนครับทุกคน ไป ยังฮ้องยังไห้แท้ เพิ่นว่าเพิ่นเหลือใจ ให้ลูกให้หลานนี่ให้พ่อได้กินได้อยาก มันก็เอาบ่ได้จักเทื่อ มีแต่คนทางอื่นพุ่นน่ะเขาได้ เขาคือได้ เขาคือเอาเป็น บัดนี้พ่อเองก็ได้มาถามเพิ่นว่า โอ้ย ลูกหลานนี่มันโง่ พ่อก็จังได้ตอบไปว่า คนในบ้านเจ้าของน่ะ ลูกหลานบ้านเจ้าของเขาก็ว่ามันออกไปแล้ว มันสิมาออกอีกจังใด อันน่ะ กูบอกแล้วว่าออกแล้วมันก็ออกอีกได้ ครับ บ่ล่างก็บน เพิ่นก็ว่าซั่น มันก็ออกได้อีหลีของเราเด้อ แต่งวดนี้เพิ่นย้ำแท้ๆ เด้ มันสิเป็นจังใด จะให้พี่น้องเอฟซีพิจารณาเอาเด้อ อย่าไปหลงส้นปู่เด้ เพิ่นย้ำแล้วย้ำอีก เพิ่นบอกว่า นี่ล่ะเป็นหยังจังกูมา กังวลใจนำหมู่มันอีกงวดนี้ ย้านแต่มันเอาบ่เป็น บัดนี้เพิ่นถามกัน คือยังว่าจังซั่นล่ะปู่ พ่อก็ได้ถามเพิ่นไป คือว่ามันสิว่าเลขยังสิมาโต แต่โตเก่าๆ แท้ ครับ นี่ล่ะ มาแล้วมันก็มาออกได้อีกงวดนี้ นี่ล่ะ เพิ่นแล้วเพิ่นก็ย้ำพ่ออยู่ดอก เพิ่นก็บอกว่า ให้โตเดียวนี่ทนๆ ได้ ตั้งแต่ต้นงวด ตั้งแต่เลขออกอีก ครับ บัดนี้เพิ่นเข้าไปย้ำคืนสองนี่ เพิ่นไปย้ำนี่ เพิ่นก็บอกว่า เลขงวดเนี่ย ถ้าหมู่มึงบ่ซื้อเอา 135 แต่มันก็สิเป็น 315 เท่านั้น เลขงวด ครับ อยู่นี่เอง มันสิออก 13 ก็ได้ หรือมันสิออก 5 อันนั้น 315 ก็ได้ อยู่ในนี่เองเลย แต่ว่าพ่อมั่นใจว่าเลขจังได๋ก็ออกตัวนี้แน่นอน เลขล่างคันบ่ตัวนี้ออกมาตรงๆ ก็สิเป็นศูนย์เท่านั้น ครับ เพราะว่าเพิ่นเข้าไปย้ำตัวนี้ให้แล้ว เพิ่นเขียนให้ มึงเข้าใจบ่ เพิ่นเอาหมากส้มโยนให้พ่อหน่วย ก็พอ อ๋อ จับเอาติแล้ว จับเอาติแล้ว มันกิ้งไป พ่อก็ย้านมันกิ้งไปทางอื่น ไปเอามือไปกำเอา นั่นล่ะ มึงก็กำถือกับตัวเพิ่นว่า นี่แหละ ครับ พ่อก็เลยว่าถ้าบ่ 14 มันก็สิเป็น 04 บ่ หรือสิแปไปอีกอยู่บ่ ครับ มือก็หาไปกำเอาหมากส้ม ก็สิไปแป 50 ไปอีกซะบ่ สับขาหลอกนั้น ก็นั่นล่ะ นี่งวดนี้คือปู่เพิ่นย้ำแล้ว จังได๋ก็บ่เปลี่ยน ถ้าเพิ่นได้ว่ามันสิเล่นหนักส่ำใดเลขงวดนี้ ลูกหลานบ้านเจ้าของ กูสิให้มันตัวเดียวทนๆ อาจถามมักกะซื้อ ถ้าบ่มักก็บ่เป็นหยัง ก็เบิ่งไปจนฮอดมื้อออกก็ได้ เด้อเอฟซี ทุกหม่องทุกบ่อนก็ดี ครับ งวดนี้เฮ็ดจังได๋ พ่อบอกว่าผู้ใดสิว่ามาตัวใด ก็สิบ่ให้พี่ให้น้องเล่น พ่อบอกว่าให้พี่น้องเล่นเลยในตัวนี้ ครับ ซื้อเอานี่ล่ะ ครับ ถ้ามันบ่เป็น 135 เลขมันก็สิออก 315 ครับ นี่เอง เพิ่นวงกลมให้เลยบ่ เพิ่นวงกลมให้พ่อเลย วงกลมเลย อ๋อ เพิ่นเขียนให้เลย บัดนี้ในกระดาษเก่าๆ เพิ่นก็เฮ็ดเป็นลูกศรแนวนี้ จังซี่ แต่มันตัวใหญ่กว่านี้ นี่พ่อย่านหลง พ่อลุกขึ้น พ่อก็มาเปิด อันนั้นหมอแบบเขียนไว้ แต่ตัวนี้เพิ่นผัดบ่ได้เฮ็ดเป็นลูกศร เพิ่นเฮ็ดเป็นงอๆ สิ ลูกมัน เลย นั่นน่ะ พ่อก็เลยเฮ็ดตามเพิ่น เออ ก็เฮ็ดตามเพิ่นไว้ บ่เลขบ่หลาย เพิ่นบอก เพิ่นเข้าไปย้ำ เพิ่นก็ว่าให้ลูกให้หลานให้พี่น้องเน้นให้ได้ เออ พ่อก็เอาตามเพิ่นบอก บ่ได้ให้แปลไปหลาย คันแปลนำความฝันมันก็สิหลาย มันสิยาวไปเรื่อย ครับ เด้อ ครับ อะไร เอฟซี มักก็ซื้อ บ่มักก็บ่เป็นหยัง นำเบิ่งไปจนฮอดมื้อออกพุ้นล่ะ ออกได้เลย ผู้ใดหม่องใดสิว่ามาจังใดพ่อก็บ่สนใจคนแล้ว แต่ว่าพยายามบอกปู่ ปู่เอาให้ชนะคนให้ได้แล้ว เมื่อวาน ครับ บอกว่า 635 แต่ว่าตัว 35 บ่ได้ออก มันก็บ่ได้ ก็พอสิวางซั่นนั่น เพิ่นบัดเล่าสิย่างออกจากหน้าเฮียนมา แล้วว่า นี่แหละกูย่านลูกหลานเอาบ่ได้ก็เพราะแบบนี้ มันมีเลขตัวเก่ามันสิมาดูดเนี่ย เพิ่นว่า เพิ่นบอก อ๋อ ครับ ว่านี่มา มื้อวานพวกนครสวรรค์เขามาเลี้ยงผลไม้อยู่นี่แล้ว เขาก็ไปเลี้ยงยาย เขาไปเปิดอีหยังออก โอ้ย จนเขาว่า โอ้ย เลขทำไมตรงกัน เขาว่า 253 ครับ ให้ยาย พ่อก็จังได้บอกแล้วว่า เอ้ย คันสิแม่นตัวนี้อีหลีก็เข้าใจละยายเอ้ย ให้ออกมาเด้อ ให้พี่ให้น้องได้กินได้อยาก อยู่ไกลปานใด บ่ว่าแต่สิค่ารถค่าเรือ ค่าน้ำหมอกน้ำมัน มาก็หลายบาทหลายสตางค์ เออ ให้พี่น้องได้กินได้อยากไป แต่ว่างวดวันหนึ่งเขาได้หลาย กันได้อยู่เด้ ครับ เออ บางคนเขาได้นำลอตเตอรี่ผู้ละสามสี่ใบ ที่เพิ่นมาเมื่อวาน เพิ่นบอกให้ฟัง เขาได้สามตัวหน้านะ สามตัวหน้ามันออกตรงเด้ ค่ะ 635 เออ 635 แล้วก็ล่างอีกสาม บัดนี้เขาก็มาซื้อเอา 53 35 63 36 ค่ะ เขาก็ได้อีกนะ ยายหนึ่งก็ว่าน้องสาวเพิ่นได้ 30,000 อยู่ เขาหัก 5 เปอร์เซ็นต์เขา เกือบ 2,000 ก็เหลืออยู่ 20,000 กว่าบาทว่าซั่น แต่เพิ่นก็ถามอยู่ดอก เพิ่นก็ว่าน้อง เพิ่นว่าถาม พ่อแม่มึงเด้อ เพิ่นสิลงมือเฮ็ด เพิ่นก็ถามอยู่ปู่มื้อใด ยังพวกเอฟซีนี่เพิ่นก็รอท่า คันฮู้มื้อเพิ่นก็สิมีมาซอยอยู่ พ่อก็ได้จะบอกว่าเดี๋ยว ถ้าบ่ทันได้คุยกับบ่าวศักดิ์ แต่ว่าเสียเลขน่ะเป็นคนหลัก ก็ต้อง คุยกับบ่าวศักดิ์ก่อน พ่อเองน่ะมันบ่ฮู้เหตุ สร้างเพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่ทันว่าง นี่มาหม่องใดแน่บ่ มาตรงกัน อันยัง เลข อันยังหลายที่หลวงปู่ ตรงกันยัง จ้ะ มีหลายหม่องอยู่บ่ เออ คันมันมาตรงกัน 135 ปู่เพิ่นสิเตะปีนให้หมู่เจ้าอีก เบิ่งถ้าเบิ่ง ครับ สิบ่ให้ซ้ำฮอย ฮอยคนซ้ำ อ๋อ ครับ บ่ให้ บ่ให้เหยียบฮอยเก่าคนอีกแล้ววะ เขาอยู่ แต่ว่ามันอยู่ในนี่แล้ว มันสิเตะแบบใด เขาฟังเบิ่งปู่เพิ่นเว้า เพิ่นให้แฮงอีหลี ก็พอสิมั่นใจ เพิ่นว่าสิให้มันตัวเดียวไปเบิ่ง มันสิเอาได้บ่ ลูกหลานบ้านเจ้าของ มันคือโง่ ครับ ได้อยู่ดอกพี่น้องเอฟซี บ่ต้องไปกังวลใจ งวดนี้บ่ต้องเล่นหลาย บ่ต้องไปยายเด้อ เอาตามปู่เพิ่นให้ สิซอยพี่น้องลูกหลาน เพิ่นก็วางสันเว้าแล้วเว้าอีกอยู่มื้อนั้น ครับ พ่อนั่นฮ้องไห้นำเพิ่น ฮู้เมื่อขึ้นน้ำตาพ่อไหลมาเปียกพี้ฮอดพี้ ไปคว้าผ้าห่มมาเช็ด จนว่าเจ็บตา ฮ้องไห้นำเพิ่นน่ะ เพราะว่าเพิ่นเหลือใจว่าลูกว่าหลานเอาบ่เป็น บัดทางอื่นเขาเอาได้อยู่เรื่อย สิเฮ็ดจั่งใด เพราะว่าหมู่เพิ่นก็ว่าแต่มันออกแล้ว ออกแล้ว เอา ทีนี้ก็พี่น้องเอฟซี หาบางครั้งบางคนเนาะ ครับ เออ พ่อก็ยังบ่ทันได้เว้าออกไปอยู่ ผู้ที่เพิ่นมีน้ำจิตน้ำใจนั่นล่ะ เออ เป็นหมอทางโรงพยาบาลอีหยัง จุฬา ก็ถือว่าเพิ่นมีน้ำจิตน้ำใจอยู่ดอก ได้ยินว่าพ่อ เพิ่นก็เบิ่งติดตามบ่าวศักดิ์นี่ล่ะตลอด ได้ยินบ่าวศักดิ์ว่าพ่อก็ บ่สบายในแข้งในขานี่หลายแฮง เพิ่นก็ได้ลงทุนเป็นเงินหลายบาทหลายสตางค์อยู่ดอก ได้ส่งว่านส่งยามาให้พ่อ ทีนี้พ่อก็ได้รับแล้วเด้อ เออ ก็ยังบ่ทันหาญกินดอก เพราะว่าพ่อบ่จบทางภาษาจีนนั่นแหม ก็บ่หาญกิน ครับ ก็เลยลูกมาฮอด เอามาให้ลูกเบิ่งอยู่ดอก จักตัวใดกินจั่งใด มื้อแลงจะสิลองเบิ่งให้อยู่ ครับ เออ เพิ่นก็ได้โอน มีปัจจัยมาซอยอยู่ดอกเนาะ ครับ ว่าสิให้มาซอยเฮ็ดนี่อยู่ล่ะ เออ อันที่นี่พ่อเองก็ถือว่าขอบบุญขอบคุณนั่นล่ะ ขอให้ส่วนบุญส่วนกุศล ความดีนำไปดูแลคุ้มครอง ในหน้าที่ตำแหน่งการงานก็ให้เจริญรุ่งเรืองเด้อ เฮ็ดหยังก็ให้รวยๆ งวดที่ฮอดที่ถึงก็ขอให้พี่น้องเอฟซีทุก ครับ หม่องทุกบ่อนก็ดี อยู่ต่างตำบลต่างจังหวัดก็ดี เอาละ อยู่ต่างประเทศก็หลายๆ ที่นี่ขอให้บุญญาบารมีของครูบาอาจารย์ หรือว่าบุญญาบารมีของปู่ข่าวก็ดี นำไป ปกป้องรักษา นำไปบันดลบันดาลเด้อ ให้ลูกให้หลานผ่านจากความทุกข์ยากลำบากเด้อ ได้ไปทำมาหากินดิ้นรน ก็เพราะความมันบ่มีนี่ล่ะปู่เอ้ย ลูกเต้าเหล่าหลานยังขาดๆ เขินๆ จั่งได้ออกจากบ้านจากเฮือนไปหากินอยู่ทางกรุงเทพฯ กรุงไทยก็ดี สิ่งใดบ่ดับบ่ดีก็จะให้เกิดขึ้นกับลูกกับหลานเด้อ เอฟซีทุกหม่องทุกบ่อนก็ดี งวดที่ฮอดที่ถึงก็ให้มีแต่โชคแต่ชัยเด้อ มีเงินแสนก็ขอให้มีเงินล้านอีกต่อไปเด้อ ให้ไหลมาเทมา ให้รวยๆ สา ธุ สาธุ สาธุ ครับ เลขพ่อแมว อาจารย์แมวก็ได้ประมาณนี้เด้อทุกคนนะครับ อาจจะมีโค้งสุดท้ายอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวตามให้อีกนะครับ พิมพ์คำว่ารอไว้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจ ขอบคุณครับ ลำลากันไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม